Idymy na balanga. Kaj sie zasik podzioli moje fuzekle, pierōnie. We tyj chałpie to richtig nic niy poradza nojść. Elza! Tyś kajsik niy schowała tych moich nowych zokōw? Jo je sam we antryju ôstawiōł i terŏzki ich niy poradza nojść, niy poradza ujrzeć. A dejże ty mi pokōj, giździe, bo je terŏzki pod brauzōm. Niy wylejza, niy byda ci rychtować twojego ôblecynio. Lakszuły tyż, jak żech je ôńskigo roka wraziōł do putnie, to do dzisiej niyôpucowane dotrwali. Elza, a kaj mosz gutalin, bo musza przeca te szczebiki wysnożyć, gynał wyglancować. Skoranie boskie, ludzie, ze tōm balangōm, tyż jij sie uzbzdało. Przeca mogli my jak normalne ludzie zicnōńć sie na zofie, sznuknōńć po malutkim, cosik wciepnōńć do trownicy i tyż by nōm ta sobota śleciała, a ôna nic, ino pado mi tak przimilnie. Ojgyn, rychtuj sie, bo kożdo sobota we tym faszingu niy bydymy przeszczeć we chałpie, ino targōmy na tańcowanie do Bryki abo do inkszego szopyna jak normalne ludzie. Mrōncy zawsze pod kicholym. Boczysz, jak gryfnie było ô 12 we Sylwestra na chorzowskim rynku, kaj ci tyn nasz na wieki wiekōw amen prezydynt ciepnōł do chorzowiokōw ryjda i sznochwioł, jak to terŏzki gryfnie, fajniście bydzie we naszym mieście. Ciōngnie dalszy swoje jamrowanie. Jo przeca niy je tako staro, niy? Cobych durch we chałpie siedziała, pra? Coch mioł powiedzieć? Przeca niy powia, że na ôma to ôna jeszcze niy je podano, chocia i tak i mie już ta rojmatyka i hersklekoty tyż niy dŏwajōm pokōj. Co inkszego, kejby mie przipytała jako młodo, gryfno dziołcha, no ale co prowda, to prowda. Rŏz do roka to i bali swa staro trza przeluftować, bo możno i tak sie trefić jak Bercik ôd Mazliny. Ôńskigo roku tak jakosik kole Trzech Krōli trefiyłech ci tego Bercika, jak wyciepowoł hasie do aszynkibli na naszym placu. Gryfniech go pozdrowiōł, powinszowoł mu na nowe lato i pytōm sie go: Bercik, rzyknij mi no, jak ci ślecioł Sylwester? Bercik poszkroboł sie przodzi po gowie, pomedikowoł i jakiś taki markotny padoł: Wiysz, Ojgyn, iże blank niy wiym, jeszcze mi kamraty tego niy ôsprawiali. No to tyż bez srogich mecyj, chcioł, niy chcioł, zaczōnech sie do tyj balangi rychtować. Elza! A ze mojego ancuga kulki na mole żeś już powyciōngała, przeluchtowałaś go zdziebko? A co ty, giździe, niy wōniołeś go już przed Sylwestrym? Wōnioł czy niy, spytać sie przeca moga, prowda? No, yntlich wylazła już ze tyj badywanny i dadeczko tyn swōj pychol ôdropać i parfinym popyrskać. Terŏzki se hymda, binder, a możno fliga, a niy, ôńskigo roku to mie pierōnym żuła pod karkym, lepszy bydzie binder, bo zawdy go idzie ściepnōńć. Halo? Taksi? Ja? No to je jo, Ojgyn ze Pniokōw, bydōm, frelko, tacy dobrzy, jak zawdy podciepnōm mi sam tako jako taksa. Ino srogo, bo jadymy na balanga, na wolka, a moja staro sie festelnie szumne szaty ôblykła i to bele jakigo autoka niy bydzie poradziła sie wkarycyć. Co? Byda musioł doczkać pora minut? Sto pierōnōw, przeca jo je we tym ancugu, sam sie na isto uważa, a i mojej starej z cołkij fresy sie zapoci, cołkij fresy tyn śleci. Musza doczkać? No tōż doczkōm. No, Elza, jeżeś już fertich, bo zarozki autok przijedzie i karycymy sie na ta balanga. Tyż mie diosek pokusiōł ôblec te lakszuły. Gryfne co prowda sōm, ale na ta moja rać dziebko za knap, jeszcze mi sie plynskyrze zrobiōm nikej ôńskigo roku. Taksa przijechała i my roz dwa znodli sie u Bryki. Witōmy, panie Ojgyn, witōmy, wy zasik u nos, pra? Co zasik, co u nos, co? Zawarłby tyn pychol i niy fanzoloł tela. Jeszcze moja Elza bydzie mi haja robić, iże sam ciyngiym łajża. Tyż jak zawdy, ja, tyn sōm we ćmoku, jak ciymno, tam przijymno, ha, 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 powiedzioł tyn cały wachtyrz ze przodka. A cobych puk, giździe diosecki, zawrzesz ta fresa abo niy, cołki wieczōr mie se Elza bydzie myńcić skuli tego. Mogę być, może ôstać. I dejcie sam zarozki coś do picio, bo mōm brand po tym dzisiejszym ôbiedzie jak 100 dioskōw. Ty ôchyntolu diosecki, nic ino zarozki ô gorzole myślić. Siednymy sie nojprzodzi, przywitōmy z przociołami, kuknymy, jak sie te dwie stare murle dzisiej wysztiglowali. Je, he, he, kukni no, Agnys we peruce, abo to możno jej szkuty tak styrcōm, he, he. No ale ci sie te kudły krasiate zmachlowała, ôby jako młodo dziołcha. Witej, Agnys, witej, Agnys, ale ty dzisiej szykownie wyglōndosz, ôbyś miała ino 60 lot. Cicho być, Elza, przeca ôna miała dziepiero Abrahama. Padōm tyj mojij staryj do ucha po cichuśku. Przeca wiym, ale niy bydzie mi sie sam asić ku tymu ze szatami, kere ji ze Efu erna przisła, bo na nia byli za knap. No toż pomaluśku, my jak stare paloki, padōm do kamratōw. Jeszcze rōz na drugo szłapa, coby my sie przi tańcowaniu na pychol niy furgli, co? No i tak jakosik po leku prziszli my dran do szampana. Jo tam za tela go niy mōm rod, niy cierpia, bo mi sie po nim chepie, ale co mus, to mus. Jak Pōnbōczek przikozoł, piyrszy kōnsek żech ze Elzōm przetańcowoł, inoch miał dioseckigo pecha, bo razinku zagrali waloszka, a mie moje szłapy przi tym festelnie sie metlajōm. Jezderkusie, ôbejrzi sie, Ojgyn, jako gryfno dziołcha tam przi szynkwasie styrcy. Możno poprubuja, zatańcuja sie z niōm, jerōnie, a ta gira we tym szlicu. Ludzie, i dychanie tyż ci mo połno piōntka i to sprynżysto. Niy zmarznie ci ôna, bo jej przeca aże pympek widać. No, co mode, to niy moja Elza, abo niy dej Pōnbōczku, jeji kamratki. Ida, bo wiycie, jeszcze ftosik bydzie gibciyjszy. Moga napytać, znaczy sie prosić, pani gryfno? Tak bych sie chcioł z wami moc potańcować. A suchejcie, jak gryfnie grajōm. Dej pozōr, mamlasie, to je mōj szczewik i niy deptej mie, bo cie prask na bezpy. Niy, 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 jo niy do wos, paniczko, jo niy do wos, jo ino do tego ôchyntola, co sie tak na parkiecie ôstopyrzoł, ôby ino ôn sam sōm tańcowoł. A wy tyż, panie Ojgyn, to richtig szykownie poradzicie tańcować. Richtig mi sie z wami dobrze tańcyruje. No to już sōm lata praktyki. No i ze szykownōm dziołchōm to tyż zarozki inakszyj jak ze swojōm babōm, pra? Wōm tyż Pōnbōczek doł wszysko jak przinŏleży. I dychać mocie cym, i szłapy na isto szykowne, no i aże sie tropia, cy mōm to pedzieć. I siedzieć tyż mocie na cym. Niy, niy, to niy na szpas, to jo tak na richtig. Szykowno z wos kobiyta, paniczko, niy idzie pedzieć. A jak wos jeszcze tak fest ôbłopia, to aże mi mrowce przed ślepiami lŏcōm i spōminajōm mi sie mode lata. Jezderkusie! Niy, niy, to niy do wos, tak żech sie ino ôd sōmdosia mrōnca, kej trzimia tako gryfno wizgyrno dziołcha, niy? To możno by my sie tak po jednym, panie Ojgyn, szlukli? A zarozki, niy skorzij, jak jeszcze potańcuja. Niy, niy, niy. Moja staro tyż sie dobrze bawi, a jeźli niy, to już jej utrata. Niy, niy. To bōł ino wic, wiedzōm ôni. No ale gryfnie pinkolōm, pra? Same take nasze szlagry. He, he, jo ci to mōm richtig rŏd, tako muzyka. Ô jezderkusie. Te, Ojgyn, spamiyntej sie, wstŏwej, dugo tak bydziesz gniōł po tym ôbiedzie, bo już pizło sześć, sam mosz bōnkawa i pile, kereś mioł weczkać już we połednie. Jo ô wszyjskim mōm boczyć, to byś ty na ino nynoł i nynoł, śnik jaki miołeś abo co, boś tak szłapami wierzgoł i gracami wywijoł, a jakech szła do izby, to mi sie zdowało, coś śpiywoł. Cołko sala śpiywo z nami, tańcōnc walca, waloszka porami. Ôstōń werce, dziarze, ôstōń pierōnie, ty tam zawdy jakesik srogie gupoty poradzisz nawynokwiać. Wiycie, jak kożdo sobota, bōnkawa, pila, kōnsek kołocza ze makym abo kejzōm, a balanga. A balanga to bydzie, kej mōj sōmsiod Bercik przikolybie sie nad ranym ze szynku do dōm. Ôsprawioł Ojgyn z Pniokōw.